Huttun tui? Komlanogor. Komlanogorottun? Ei, idu hokko mala ecchoj? Benne. Benne ecchoj, hitte ecchoj? Oi je, hinade photo mari. Hi photo maribakke? Tenga pobar. Idu tenga pobode? Te hoi bojor ole tui? Mui? Sattotter bojor. Hi ham goroj? Ham nw gorong noi. Te ebong hitte mui olunge ekkena odokke manuj ekka pisa oja daru tuli don. Daru tuli docchi? Boiddo ham gorocchi? Boiddo ham do noi, aro hinade daru sinonge. Daru? Te se daru ani hi guri sinoj? Mane tor yai jokkana harottun mane sinok guri sikkoj, na hi tui nije nije hobor pacche? Oi, atte amolottun duri more daruni pisa ojani sige don noi. Ei sini monot age, ei sini gecche pire ole ek pot daru loi padolon. Te je daruni tui tuloj, mane hi gecche bicche ja siri loi gom oini? Mane hono jone gom oini? Gecche gom oi. Hamakkai do? Gecche tenga dun, modo dun. Accha. Te siduk guri mane to daru ani di dai, gom ole malen monanot henokke lage? Santi lage, mui tenga no magong. Tara don de ai o? Accha. Gari hodade jade gecche mukti pottan, pire goriye gecche hor bak mui. Iyen pire ye daruan dile gom obo. Oh. Suri ani dokke de, nije hajoli gurinei. Oh, accha. Te tor hoibo po agon? Eh? Po hoibo agon? Satto. Satto. Hi ham goron? Mui? To pogune hongotte hi ham goron? Ekko BCB ham gorer. BCB? Oh, hi, hudu hona dangor BCB? Ta Amontolat. Oi, Komlanogorot thacchodi? Ahi, ahi. Hundi thacchodi Komlanogor? Bitbitya adamot thang, oi, 1 lomborot thang, 2 lomborot, oi, bek sigun mondiro ham guri are iyeni gorongotte aro. Ahi, sidu mondiro ham gorocchodi? Hara aro yonge, odo chopani. Hon mondirot? Seni boitoram jeye jon, senotte ekka pija ja jeno kini. Oh, boiddo iye mane daru tulocche ayo? Eh. Accha, thik age. Patturu turu.